7 sur 6 première, c'est un clap de fin. Claqueo, claqueta. No, no hay claqueta porque Vincent tiene el... El barquero. Ah, ya. Para escribir. Hago esto. So, Luis. Tu l'as vu ? Pregunta. Non, je ne l'ai pas, mais je suis trop serré, on l'aura à la fin. ¿Hago? No, no, hay que hacer uno a la... Al final. Al final, sí. Ya. Luis, pregunta lo que... Yo le voy a preguntar en español y usted responde en quichua, ¿no? Ya. Yo le quiero que me hable sobre el espíritu que tiene que estar en el instrumento para que suene bien. ¿Cómo llega? ¿Cómo hace para que el espíritu llegue y que usted pueda tocar mejor? Para este flauta no me llegado espíritu, amiga. ¿No? De memoria. Mi propio música yo aprendido. ¿Ña runa shimipi nisha? Ari. Ñukaka ñuka munay yachajurkani San Juanta shina bailanajukpi, tocashpa kutin shinallata kay llaktapi, shinallata ñuka cebada tulay minkayman rini, chaypi flautero tayta Rafael Calapi, ñuka tiyu tayta José Jerez, paykuna flautero karka. Chayka paykunapapi kimirishpa shina ñukaka yachajurkani. Tonotapish uyashpa shina. Chay ñukaka ña yachajurkani, chay tiempo flauta mana fácil tiyarka. Chayka shuk parejo jantsi sukuskuta Intagman rishpa, Intagmanta ñukanchik apamurkanchik trabajashpa. Chaytami utukurkani, chay ñuka tiyu taytapa karashka flauta medidakuwan utukurkani, nina carbonkuwan. Chay tiempo navaja na tiyashka yarin, chayka nina carbón kaspita shina ninapi churashpa, nina carbonkuwan shina medishpa, maki dedowan shina medishpa, medishpa, chay mucha flautakuwan shina tiyu tayta karawarka shuk flautakuta, chaykuwan medishpa, tocashpa shina chaypi tocashpa rikush, tocashpa rikush utukurkani nina carbonkuwan shina pukuchishpa, pukuchishpa, utukushpa, utukushpa. Chaywanmi yachajurkani ñukaka. Chay yachajushpaka ñukaka ansiapacha, ansia curioso ñukaka flautata tocashpa, shina bailashpa, bailanaymantaka ñukaka ña puñuytapish na ashta punlla flautakutaka ukllaria shina tutakunapish ishpankapak rishpapish flautashpawan, shinallata y urkuman michinkapak rishpa, yapunkapak rishpa, sarata jalmankapak rishpa, maypi imata flautataka ñukaka cintura satishkalla, alli ushankakaman. Ña chayka ña ruku tiyukunawan ñuka ña kimichirka, kumpa shamuy, kumpa, kanka allimi kanki katinkapak, allimi kanki ñawpankapak, kanka shamuy, nishpa ñukataka ña kimichiklla karka ruku tiyukuna. Chayka shina boda wasikunapi, minkay, sara kuti minkay, cebada patulay minkay, cebada tapay minkay, chashna minkaykunaman rishpaka ñuka tiyu taytawan, Rafael Calapiwan shina kay uranimanta Juanico Perugachi taytakunawan shina flautashpa purishpaka ñukaka yachajurkani, allitapacha yachajurkani. Chay yachajushpaka San Juankunatapish ña ñukaka flautashpa ña bailankapak rirkani, chayka ña yachajurkani allitapacha. Y ñukanchikpa de ñukanchik fuerza, ñukanchik animopacha, ánimo tiyan ñukapaka flautankapaka. Kunan kay kiru tukurirka, kiru tukurishpami kay sukuskupilla pukunkapaka na rin samay, pampa entero rin. Chaymanta sukus allita flautaytaka na ushani, chusha chushakuta pukuni. De no kashpa kiru sanowanka flautarinmi y alli sonidota shinllitapacha, shinllita, allitapacha, alli sonidotapacha tocay usharin. Y raku flautawanka gustota wanlla wakakta tocachirin. Jantsi flautakunawanka medio silbakshnalla rinajun. Pero kay rakuwanka de una vez una sola tapakta ririn. Kachuta tocashpa shina, punta tiempoka kachuwan karka, wakra kachuwan. Chaykunawan shina ñukaka tocashpa yachajushkani, allitapacha ñukaka flautashpa, casi shuk flauterokuna casi shinchilla pukuyta mana ushana. Y ñukawanka shinchi, kunanpish kay urani Alberto Guajanwan flautayta ushanchik. Chaymanta kayshukkunawan ashta na katinkapak, ashta na ushan, ñawpankapak ashta na ushan. Chayka ñukaka bailashkani casi 18 añomantapacha ñukaka bailashpa purishkaniyari, ña flautawan. Chayka ña soltero, ashtawanta uchillaraku kaymantapacha, ña 18 añota charirka, ña allipacha flautero, allipacha ña maytapish rishkani. Rishkanimi ñuka Cotamata, Wananzita, Azamakunata, shina rishkani flautashpa amiguero tukushpa, shina kay Cotamamanma puntalla bailan. San Pedromanka ña chaymanka illanmari, kaymanma Cotacachiman, chayka Cotamamantaka ña flautashpa yalishpaka ña kayman shamushkani, flautero kay llaktaman, ñuka llaktakunawan bailankapak. Curiosopacha, ñukaka 3 semanata bailashpa yalishkani. Na samashpapacha, na samashpa. Y puñuy gustopish illana, y mikunatapish na yapa yarjana. Shina almorzankapak rikpi kimirishpa tiyarishpa casi puntaka jora aswa kana. Muchapa estancopipish jora aswataka bastanteta upyashpaka chayka yarjayka illana. Aswa allipacha fuerzata charina. Shina bailashpa purishkani. Chay ñukaka kunankaman, kunan kay maki pakirkani kaykupi. Placata churashka kani. Chaymanta parashpa tocankapak maki dedo na ushan. Ña kutin kiru illashpa kay utukupi na samay cabalkuta rin, pampa entero rin, chay hawa chusha chushakuta, hawalla hawallakuta tocani. De no kashpaka ñukaka flautankapaka alli kariani. Ushakpacha kashkani flautashpa shina bailankapak, bailandero, allipacha bailandero kashkani, bailaytapacha bailashkani. 3 semanapi wasiman muyumuk kashkani. Shuk tapuyta charini. Corta. I wanted to cut. No quiero que corte a las 12 minutos. C'est donc un 7 sur 6 première. Deuxième clap.